Ta mee just clashtyn ny budgies, wooinney, vel? Oh, budgie cha nel, ta fer er yn aght harrish as ta eshyn freayll canaryyn. Aye, she, as t'ad goll er fud ny laa, wooinney, ta twitteral fud ny laa. Yeah, well, oh, she, she. Shen dys agh ta, 'sy gheurey, ta jannoo yn lheid. She, she, she. She. So, cre'n obbyr vees ayd jiu ayns y gharey, vel monney obbyr ry-yannoo? Well, bwooise da Jee cha nel nish. Ren mee soie, well, ren mee soie my lussyn thie. Ren mee soie ad as va shen yn jerrey jeh. Ta chooilley red, ta pishyryn ayn, lussyn thie, praase, carradjeyn, unnishyn mleeaney. Oh, cha nel unnishyn mleeaney. Cha nel fockle aym son cauliflower, ta adsyn ayn. Yeah, as tree horçh dy poanraghyn. Yeah. Tree horçh, ta poanraghyn ta drappal. Poanraghyn veih'n Rank t'ad gra, as poanraghyn lheaney, ta shen broad, vel? Oh, right, yeah, ta mee, lhean, yeah, she, she, yeah. Poanraghyn lheaney. Broad beans, t'ad gra. Yeah. She, she. Oh, eirinagh uss, wooinney. As ooylyn graih. Oh, Jee bannee. Oh, ta keeadyn jeu heose ny greeishyn, wooinney. Oh, ta. Vel? Well, ta shen. Oh, ta, ta, ta. Nish ta ny paitçhyn ersooyl veih'n thie, ta daa hamyr nish ayn. Ta daa hamyr, as ta mee er cur buird fo'n uinnagyn, as ta ooilley ny pottyn soit ayns ny uinnagyn. Right. Ta cottage industry ayn. Oh, she. As va fer ayn gobbraghey da'n, cha nee yn reiltys, cre'n fockle t'ou jannoo ymmyd jeh son commissioners? Oh, barrantee. Yn barrantee. Va eshyn gobbraghey da'n, oh, t'eh gobbraghey da'n barrantee. As va mee ayns feme jeh uinnag noa, as ansherbee haink eh da'n thie, as t'eh cur stiagh yn uinnag noa. As dooyrt eh, tra honnick eh ooilley ny reddyn, ny ooylyn graih gaase, as cha row ad my vlaa ayns yn traa shen, va just duillag ayn. As dooyrt eh, cha nel oo gaase yn kennip, wooinney, no? No, no, shen eh, shen eh. As dooyrt mee, cha nel, she just ooylyn graih, she ooylyn graih t'ad, wooinney, dooyrt mee. As dooyrt eh, well, vel oo shickyr? As ta mee shickyr, wooinney. Oh, t'eh. T'eh, as I said, howds ta just goaill toshiaght gaase, my ta dy, gollrish shen, ta jeeaghyn myr marijuana, yeah, well, she, oh, ta mee er n'akin, un keayrt va mee ayns Amsterdam, as just goll mygeayrt ny shappyn, as va sorçh dy caffeeyn ayn, as va, she, caffee, caffee, caffee. As va mee jeeaghyn, as ayns dagh unnane, as va 'sy dagh unnane, va pot, as red ennagh gaase ayn. As dooyrt mee da Linda, cre'n sorçh ta ayn? As dooyrt ee, ta shen bloody marijuana, t'ou toiggal. Cha nee ooylyn graih, eh? As, oh, as va keeadyn jeu ayn. As cha nel mee son gra my phrow mee fer ny dyn. Aye. Cha nel eh kiart. Aye, aye, aye. Oh. Yeah, aye. Bannee mee, wooinney. So, cre nee oo 'sy tourey, ansherbee, vel red erbee er yn claare son yn tourey, cor erbee? Cha nel ec y traa t'ayn. Va shin smooinaghtyn foddee goll gys yn Iddaal, ec kione y tourey. Yeah. Agh ec y traa t'ayn, cha nel red ennagh reaghit. Yeah. Bee eh shiar ass y vun, ersooyl gys Lake, yn Logh Trasimeno, cha nel Trasimeno, Logh Iseo. Ta etlan jeeragh goll gys, oh, vel, voish Mannin gys yn, voish Mannin gys Bologna, er lhiams. Vel? T'eh goll dy jeeragh. She, yeah, she, as ta shen er yn ah-hiaghtin, er lhiams. Shiaghtin ny ratçhyn ansherbee. Oh, my ta, she, my ta. She. Cha nel. Cha nel. Oh, tra va mee my ghooinney aeg, va mee cliaghtey cur shilley orroo, agh cha nel nish. T'ad ro feiyral, yeah, my hon. No, ta mee toiggal shen, yeah. But cha nel shin cummal, as my ta, ta beggan quaagh my hon hene, er yn oyr dy vel mee cummal ayns Purt le Moirrey, so cha nel oo fakin, yeah, yn red cheddin, yeah, red cheddin, yeah, so, she. Yeah. Ta kuse jeu çheet gys yn Ellan, ny keayrtyn, oh, yeah, oh, ta mee foddey ersooyl veih yn keeaghtyn dy chlashtyn ad, ta, ta, aye, agh ta mee fakin ram sleih campal, oh, er yn Ellan shoh son ratçhyn yn jiass, ta, shen, shen eh, aye, aye, ta ram cabbaneyn ayn. Yeah. She, t'ad gra, what, cre ta fockle gra? Paalanyn, fo carmeish. Fo carmeish, oh, yeah, shen eh, shen eh, yeah. She. Yeah, shen eh. She. As howds as va mish ayns Cyprus, wooinney. Yeah, well, shen eh, yeah, va shin fo carmeish. Fo carmeish, yeah. Rish blein dy lieh. Yeah. She, she. As cha ren mee coontey monney jeh. V'eh kiart dy liooar 'sy tourey, agh 'sy gheurey, v'eh beggan feayr. Right. Yeah, cha nel eh gys cho feayr ayns Cyprus, t'ou toiggal, foddee just fo 60 keim. Yeah. Foddee, o, my t'ou er ve ayns çheeraghyn myr shen as cliaghtit rish yn çhiass. My ta'n çhiass goll fo 60, t'eh gennaghtyn feayr. Yeah, ta mee toiggal shen, ta mee toiggal, yeah. T'eh. She, cha nel red ennagh reaghit da'n Çhibbyr foast. Yeah, well, yeah. Okay. Boayl ennagh, ta mee kiart dy liooar ayns boayl ennagh. Oh, aye, yeah. But yn ghrian soilshean ayns shen, as ta palçhey dy vee ayn, as ta palçhey dy yough, dy feeyn ayn. Ta Derek maynrey, oh, ta Derek maynrey. Yeah, well, oh, well, my ta Derek maynrey, ta mee maynrey. She, she. She, bye, she, bye. She. Well, yeah. Bee mayd kiart dy liooar oie ny vairagh, oh, yeah. Oh, aye, gyn dooyt, bee, bee pint ny ghaa, bee pint ny ghaa, bee, yeah, bow dou ayn. Right, yeah. Kiart dy liooar. Oh, shickyr. As treisht aym dy bee kuse dy liooar. Oh, bee, bee, well, she, yeah. Ta mee jeeaghyn roym lesh fakin oo oie ny vairagh eisht, wooinney, yeah, as mish neesht. Yeah. Then, as va mee smooinaghtyn, t'eh beggan doillee dy gheddyn gys shen, er yn oyr ta ny raaidyn dooint ayns Balley Chashtal, t'ou toiggal. Ta, oh, ta ny ratçheyryn jannoo cliaghtey. Shen mairagh, vel? Oie ny vairagh, oie ny vairagh, as bee orrin goll gys Balley Sallagh as eisht mygeayrt yn çheer. Yeah. She. Aye. She. Och, ren shin shen nurree neesht, she, bee, yeah, as, as t'eh just turrys beggan trooid Grenaby as yn lheid, shen, yeah, t'eh kiart dy liooar, t'eh, oh, aye, aashagh dy liooar, yeah, geddyn gys, as eisht nee'm faagail yn gleashtan ayns shen, as geddyn yn varroose er ash. Ah, man, yeah. She. Bee ooilley ny raaidyn foshlit, oh, oh, yeah, oh, bee ad. Yeah. As, oh, well, as eisht goll er ash moghrey Jesarn as, as, yeah, as geddyn, geddyn yn gleashtan. No, mie dy liooar, yeah. She, yes. She, right. As t'ou goll er varroose nastee, vel? T'eh kiart dy liooar goll gys shen er y varroose nastee, agh lurg mean oie, tra ta shin çheet er ash, oh, man, shegin dou cur argid. Yeah. Lieh-phrios, shen ooilley. Yeah, well, cha nel shen ro olk, oh, yeah, cha nel, cha nel, cha nel. Well, ta mish just cummal faggys da'n Albert, so cha nel, ta shen, vel oo, yeah, vel oo, er yn traid vooar, so cha nel shen ro olk, no, man. Vel oo beaghey faggys da'n, o, nagh row shiu beaghey faggys da'n shenn thie-oast? O, keayrt dy row va mish, ta shen er yn Chuligan. Shen eh, er yn Chuligan, va'n flat ayns shen, nagh row. Yeah, keayrt dy row. Well, just kuse dy vleeantyn er dy henney, but ta shin cummal er yn traid vooar nish. Just faggys dy quan yn cumman, dy jarroo, ta, yeah, ta. Shen eh, shen eh, shen eh, cha nel foddey ersooyl veih'n Albert. So, just mie dy liooar. Ta shenn thie gyn dooyt erbee, but t'eh mie dy liooar, come on. Well, she, she. T'ou just eh kiart dy liooar, wooinney? Oh, t'ou kiart dy liooar, yeah, shen eh, shen eh. As ta ooilley yn lught-thie gaase dy mie, ta, oh, aye, jannoo dy mie. Oh, aye, yeah. Yes, ta ooilley jannoo dy mie, as mish loayrt. Aye, you know. Well, oh, aye, well, shen ooilley. Yeah, she, yeah, she, yeah. As t'eh toiggal nish, t'eh? Gyn dooyt erbee, t'eh toiggal chooilley red, yeah. Soie oo sheese. She. Oh, yeah. Heose ny greeishyn, yeah, heose ny greeishyn, yeah, yeah. So, t'eh jannoo dy mie, she, yeah. Oh, phrow mee gynsaghey beggan dy Ghaelg da ny paitçhyn aym's, agh cha row ad cur monney, yeah, yeah. She, cha row ad son. Yeah. She, she. Yeah. Och, ta Dainty, my Owen, er lhiam's dy vel eshyn gynsaghey eh ayns, oh, my lord, ayns scoill Balley Sallagh. Ah, feer vie. She, well, yeah, yeah, er lhiam's dy, well, t'eh çheet magh keayrtyn lesh fockle ny ghaa, yeah, yeah, she. Oh, mie dy liooar. She. Mie dy liooar.